Amin. Oh, jamaah. Selanjutnya, salam dan salawat untuk junjungan kita Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, salam. Salawatullah alaika. Jai bawana ri moji-moji. Lompomi nai', nampa pipi loloi na. Kamma minne kodong. Punna untuk Na'bia. Battala, ha? Oh, tarungka. Nussing ji nikanaya salawat, Kang. Antu salawat sallang ri Na'bia. Jari tojeng-tojeng tau pabattu sallang ri Na'bia. Masanji sitti injo tena tau pattantu nugappana anjo sallannu sammai bertuli-tuli. Toh, na tena pattantu ji sitti kana nakeroki ko tau toana. Anne sallannu bari basakkarue. Tena jope nibalasa ri sallannu natuli ma'battuna. Tena nasiri-siri. Na punna Na'bia dikiringi sallang lambasa. Salatullah. Wih, mantap, mantap. Sudah, sudah, mau semangat. Saya tidak paham, jadi saya kasih nanti masalah apa sih? Ayo, kenapa? Salawat gitu kok. Semangatlah titip salam untuk Baginda Rasul. Karena salawat adalah tanda cinta dan tanda rindu kita kepada Baginda Rasul. Siapa yang tidak sering bersalawat, dipertanyakan cinta dan rindunya. Oi, tau toata lagi, punna ma'nassa nangaiki, manna bellaki intu mantang, tammari battu sallanna. Paling tidak dia bertanya, "Bagaimana kabarnya anak?" Maka anak pun sejauh mana pun dia tinggal jauh dari pandangan mata, tapi kalau dia cinta dan rindu sama orang tuanya, paling tidak ada SMS-nya tiba. Betul? Seperti itulah kita dengan Nabi. Jarak sudah jauh, bukan lagi jarak, tapi alam sudah beda. Kita masih di alam dunia, Baginda Rasul sudah ada di alam kubur. Tapi biarlah jarak begitu jauh, tapi jangan pernah jauhkan Baginda Rasul di dalam hati. Maka selalulah buktikan bahwa kita cinta dan rindu kepadanya dengan titip salam setiap saat. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Weh, banyak tonji ini baiknya salawat, kan? Karena saya amalkan. Kenapa saya katakan ini salawat banyak tonji kebaikannya? Yang penting yakin, yakin. Antu ibu-ibu mau contoh saya, contoh jinne. Ibu, angngapa munjing ki ba'ra'? Kenapa ibu-ibu biasa na'ba'ra'? Hah? Ngapa ki ba'ra' ronge? Nah, panrangan sini ba'ra' nah. Coba bega, ngapa kan juga ba'ra' rong? Eroki ngapa? Eroki cantik. Kenapa? Ba'ra'ki antu eroki cantik toh. Anjo cantik ga'ga ni? Eroki ga'ga. Pertanyaan berikutnya. Eroki ga'ga nicini' atau eroki ga'ga tanjatta? Pakkuta'nanne. Apa ya? Kereanganne. Eroki ga'ga nicini' atau eroki ga'ga tanjatta? Eroki ga'ga tanjatta? Ka manna antu ga'ga tanjatta, tena pattantu ga'gana kucini'. Ai, kaja taunji tu ga'ga modena nijo-njo munjing cerita mah. Tuli ngapa munjing mai karena ta'liwa-liwa kamu? Apa? Yang jenuh kana ga'ga munjing nicini'. Coba, coba. Jari kere-kere ero kinne ga'ga nicini' atau ga'ga tanjatta? Ga'ga, dede lentiri. Eri se ga'ga nicini'. Betul, ini jawaban yang betul. Karena tentu manna antekamma ibateta ga'ga, tena pattantu ga'gata tau nacini'. Maka katte anne rokko jingkana nangaiki tau najanjang, nangaiki tau nacini'. Apakah harus dengan gaya nampa nangaiki tau nacini'? Tena tonja. Ka terkadang nia' punna nikana tanja', luar biasa. Tewakka pilisi'na, tinggi ka'murunna, katiolo kannyinna, seksi bibirna, tapi nampai malo naseng tokki'. Ballisi'ku ancini'. Ngapai dia? Ada apa gerangan? Apa yang tidak ada sama dia? Nah, terkadang ingin maloi donggoji naipoja. Tapi jai kana ikaringi donggo kumino kucini'. Maka mai ko donggo. Donggoji. Kenapa orang senang sama dia? Berarti teaji intu tanja'. Niboya tong barakkaka. Antekamma anne nanangaiki tau nacini'. Passang maki tau nakurisi punna tena. Assala punna nia' maki nacini', tu'guru ri pangngai pangngamaseang. Ayo. Ka terkadang punna tenaji nakakurisi sanggup gappa. Sikalinta nanuntun nakanau. Masai, kusalloro mukomoja na. Terus menganre conto. Ikare. Kata orang rumah dia conto dan merupakan lalu lissar. Artinya apa, jamaah sekalian? Kita berusaha agar kita bisa dapatkan keberkahan itu. Nabi, banyak yang memusuhi Nabi di zamannya, tapi tidak ada berani orang di hadapan Nabi berkata. Mereka hanya mampu berencana di belakang Nabi. Tapi ketika berhadapan dengan Nabi, rencana mereka gagal dan gugur. Karena adanya keberkahan. Maka ketika kita berselawat kepada baginda Rasul, bagi ibu-ibu ke ini, toh? Ibu, contoh nih, toh? Kalau ero' kita di sini. Maka tea maki angkana ba'ra'ka lakiandalkan. Tidak usah pakai glowing kalau cuma mau disenangi orang untuk dipandang. Glowing juga mahal, Ibu. Ratusan ribu. Ba'ra' pipa kok. Basmalah tiga kali, salawat tujuh kali, sapui ba'ra' pipa. Iya, teako tahu nih karena mana tarigu nusapui yang ini. Sapui. Coba. Saya yakin orang senang ketika nur cahaya terpuji sudah ada di muka kita. Ada istilah Nur Muhammad. Punna katte injo Nur Muhammad, cahaya yang terpuji. Niaki injo singara'na pappalecea, nacinitta tau nangaitta. Makanya punna gappai kipake ni bismillah pintallung, salawaka pintujung, nampa kipadakki ba'ra' pipaya ri pilisitta. Yakinga sikontu tau cinikki pastimi najanjanta, assala najanjangki tantumi nacinitta. Pak, oi Pak, Ibu, ka tena tu nassangkamma tu nijanjang siagang nicini. Ka katte Mangkasarakki. Bahasa Makassar itu pas sebelas dua belas dengan bahasa Arab. Sedikit saja beda hurufnya, beda ni battuanna. Nijanjang siagang nicini. Beda itu. Tena naka'busu' tau nicini ka nijanjang. Mingka sala tau nijanjang pasti nicini. Betul? Ayo, ngapa? Eh, kau kira. Betul. Kereangi nijanjang, Ustaz? Antu nijanjang, mantangi ni paccini. Ini mana janjang? Punna cini, cini di bawah, tena mana tentang. Nah, cini kan kucini, kenapa pakai mic, kenapa kucing? Nucini di bawah, kakak nujanjang, lu asing. Betul? Ah, makanya kita butuh berkah. Nah, salah satu yang boleh diamalkan untuk itu adalah perbanyak salawat. Insya Allah, punna battu barakka'na Allah Ta'ala karena nangaitta battu ri salawatta. Karena kita ini titip salam kepada kekasih Allah. Kalau setiap saat kita membuktikan cintata kepada kekasih Allah, bagaimana Allah tidak mencintai kita? Insya Allah. Makanya amalkan salawat dalam setiap aktivitas. Ya kan? Biasanya kita cuma awali dengan basmalah, sekarang tambah lagi dengan salawat. Insya Allah semakin berkah. Jadi bisa ini diamalkan. Bagi bapak-bapak yang punya anak, lama baru dia bisa pintar. Le'ba'-le'ba' niajara', satu tambah satu sama dengan dua. Membara' nakaluppai. Satu tambah satu, nakaluppai sih. Dipauang mesin, satu tambah satu sama dengan dua. Membara' nakaluppai sih. Tegi kanai anak-anak tolongang. Teh. Tena natolo nakaluppaina. Bagaimana caranya pakai salawat, Pak Ustaz, kalau anak begini? Ya, kalaupun dia diajar, selalulah kau usap kepalanya dengan membacakan basmalah dan salawat, lalu berharap kepada Allah, "Ya Allah, bukalah pikiran anak saya. Fungsikanlah otaknya." Iya kan? Sungke tossai nawa-nawanna anakku, kere. Pa'matu-matu tongi lalang anne bonena ulunna kodong. Nampa nitui-tuitongang tama salau. Misal, punna gappai barakka kinne doata. Sala sikiddi injo anatta punna cara'deki, jangankan bapa'na na amma'na, gurunna lagi na nabita. Boleh jadi. Kan terkadang ada anak itu cerdas. Tidak sekadar pintar, tapi cerdas. Anak-anak pintar belum tentu cerdas. Ini anak cerdas. Boleh jadi dia cerdas. Bagaimana gitu anak cerdas? Anak cerdas itu dia tahu sesuatu itu secara detail. Itu cerdas. Contoh, sikalinna dibacakan salawat bari'-bari'basa'. Ada orang bilang setiap hari Jumat pada nakke yang penting allo. Bacakan basmalah dan salawat setiap anak lampai sikola, tikkang ya banna, kau iringi anakmu dengan doa. Buccu mami rossa. Kamana doa mau dia rossa nanne. Kurang lain cari anaknya sikola. Betul. Ya kan? Setiap dia pergi iringi dengan doa. Punna gappe tassungke nawa-nawanna anatta, boleh jadi nabete gurunna. Boleh jadi nabete. Akhirnya dapatlah giliran anatta ditanya oleh guru matematikanya. Masuk. Ya, sorry, Nana. Iya, Pak Guru. Kau naik berdiri. Iya, Pak Guru. Naik. So, matematika. Iya, Pak Guru. So, kalau kukasihko kucing satu, baru kutambai lagi kucing satu, berapa kucingnu? Nakana, "Tiga, Guru." Kenapa? Sale apa nada? Ya, sangka matau mani guru ni Aceh. Kemana ni guru ni Aceh nakana sale? Eh, kayak Aceh nakana tonna. Kan dia jawab sesuai pertanyaan. Nakana, "Cok, dengarko. Kukasihko satu kucing, baru kutambai lagi satu kucing. Berapa mi kucingnu?" Nakana, "Tiga, Guru." Emosi gurunna. Nakana, "Lamana mo sikola bodo'na." Itu na bodoh tau, ikau bodoh. Nakana, "Ya, Cok, kan tiga, Guru." Nakana, "Kenapa bisa tiga?" Nabilang, "Kan kita kasihkan satu kucing. Ditambai lagi satu kucing, kan dua mi. Baru ada memang kucingku lagi satu." Kan nukana pertanyaannu, "Berapa mi kucingnu?" Pasti lagi minyo iya. Jadi naik tolo sebenarnya. Inilah anak-anak cerdas, Pak. Yang gurunya saja tidak kepikiran. Baik, kau salah baca kutana, kan nukana mau berapa mi kucing kukasihko, pasti nakana dua. Eh, kan nukana berapa mi kucingnu, nakana tallu mi kucingku. Salah-salah kurung-kurungan, apa nak memang mau saya dari mana? Coba, itu cerdas. Yo, gara-gara salawat, iya. Boleh jadi begitu. Makanya jangan putus asa untuk dapatkan keberkahan. Berusahalah dengan memanfaatkan kalimat-kalimat thayyib, termasuk basmalah dan salawat. Manfaatkan untuk keseharian kita. Apa susahnya basmalah dan salawat? Tidak pakai dana. Bismillah saja dengan salawat, katanya dibayar. Insya Allah. Oh, jamaah. Nanti hari ini jual marhum. Apa aja ini pelajaran ceramah? Tojeng. Iya, saya biasa tuh ceramah anggengku tea. Iya. Nakke sala ceramah anggengku mantung tea nampa mari. Ikatte iya lapilangngere tonji anggeta anggengku tea. Hah? Pore anggena singara kammempo jolo naung. Ero' tala singara paganti anggena singara, bre. Ih, tena sonna baji', punna nakke mempong ke riwau wattu-wattuakko, Bang. Anne lagi menteng, na punna tena na nisare sikali hiburan na jai ne dundu. Tanpa kade dundu baji'ja. Ka dundu tena mo nanganu pakkasia'bu. Oh, jamaah. Nai arenna almarhumah? Ibu Rohani. Almarhumah Ibu Rohani, kira-kira usianya berapa ini? Kira-kira saja. Yang mana suaminya? Oh, jauhnya itu. Mana yang sini? Kukira di Balikpapan. Ah, berapa usianya kita bilang? Kurang lebih 40 ya? Ya, pernah dipikir anne Ibu Rohani. Punna umuru' nanipau, 40 taung injo kabaji'-bajikanna tau. Dia, iya. Mingka ngapa manna kamma anne, Ustaz? Injomi a'jala'. Tena tojeng nallili umuru'. Kamana umuru' kabaji'-bajikanna punna a'jala'na? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Makanya ini pembelajaran bagi kita kalau kita mau belajar tentang mati. Karena injo paeng matea, tenaja nallili umuru', manna poeng ia paling lolo kaya narapi' ia kamma. Manna tong ia paling toa katae a'jala'na mantangi jari tau toa. Betul? Makanya jamaah, oh jamaah, punna mate lanibicara, reppeslah. Jangan menjauh. Karena anne matea punna nipau bageanta. Antu mae bantuanga punna nibage tena nakkulle reppes ngaseng taua. Kaya tommo njo gappaya reppes. Kamana ko reppes ko katena bagiannu? Iya kan? Ingka punna mate, reppeslah semua. Karena kabus punya bagian. Gassing ka nukana katena jako bagiannu tu mae no ero' mobella-bella. Tena asing bagianta. Betulkah semua yang hidup ada bagiannya untuk meninggal dunia, Pak Ustaz? Betul. Siapa yang katakan? Yang menciptakan hidup. Kullu nafsin zaiqatul maut. Kabus matallaska. Langar bija. Lamate kabusji. Semua yang hidup pasti akan mati. Kabus. Kabus. Kisse'njo kabus. Apa nikana kabus? Iya ngaseng. Apa nikana iya ngaseng? Semuanya. Jari anne bangngia, katallas kabus. Pasti lamate kabus. Anjo ba'leang ri balla'. Lamate kabus, ratea ri balla'-ballaka. Lamate kabus, rawaya ri aspalka. Lupako sulu. Lamate kabus. Ammempoa ri bangku-bangkua. Kabus rongana tendaya. Lamate kabus, ratea mae ri teraska. Lamate kabus, ratea ri paladanga. Lamate kabus, lalang ri balla'. Le'baki roko' kata Jawa. Kaya lampa roko' kana. Lamate kabus. Poko'na anne bangngia sala tallas, matenaji nia'. Protokol mate tong. Tetapi urung pacaranya. Patau ngaji arung. Tau tallu malarro apa nih? Ulang rong deh. Protokol mate tong. Tau ngaji mate tong. Apa nakke? Tau carama mate tong. Tau pilangngeri carama mate kabus. Apa? Berarti punna mate dipau, hakikana nakke tena pakucocok mallangngeri, cocok ngaseng. Karena mati ini tidak ada disyarat khusus dalam Al-Quran. Tidak ada ayat dalam Al-Quran mengatakan yang tua duluan mati, garring riolo mate, dodong riolo mate, rosong riolo mate. Tena. Pokokna nakanaja bawang Karaenga assala attallas. Matenna nia'. Kabus. Udah. Jari gassingki kana, gassing inja, ada pe gassingki waspada. Kan jadi kana dodong begini mati. Iya, anjo menangi ku nakke. Jari saya menurut nakke, Mak. Oh, aneh ini bagi aku sana. Menangi ku kadang ya, Mak. Saya mau napa cewek? Tena mo natta cewek. Punna nia' nakupappala' doangangji. Itu kaya nai marah-marahi ke sini macam anjo-anjo. Nakupappala' doangangji. Nende. Ya, coba maki. Kasih dikana kacau aja Ustaz. Tena dikana cau. Pallasa mintu rosoka punna coba jako kanang punna nakke tena jero. Jadi rosoka jero. Pakeaka. Kassingangangi kurang garrinna anjo rosoka. Kassi coba engka je garrinna. Betul? Jadi pokokna punna mate, coba mate tong, roso mate tong. Rege-regea. Ingka mana lompo tinggi mati coba? Katai malaeka ballora. Karena battu mae punna lompo tinggi kare, aro, namutir. Pokokna lompo tinggi mate tu. Ca'di-ca'dia mate tu. Angapa nidatturka? Njo lompoa tinggi tekolangi, nasitanga mate moyya. Intinya apa? Saya sebut semua supaya kita semua merasa. Karena nakke cocok mate punna kamma. Maka jauhkan pikiranta bahwa mati masih jauh. Karena orang pintar menurut Nabi adalah orang yang merasa mati itu dekat. Reppeski mate ya jamaah. Prepes. Kan biasanya sikamma angkat tende mindset-ta. Seng nikana tau toayaji siang tau garring cocok mate. Makanya punna tau toa motera', tena kita'bangka dudu. Tau garring motera', tena kita'bangka dudu, ka nikana cocok. Mingka coba punna tau lolo-lolo motera', ta'bangkaki. Ka nikana apa nakkulle mate. Apalagi tau sehat motera', pasti ta'bangkaki. Ka nikana katte cocok mate. Moterang ini anu. Oh iyo. Sebab begitu lagi kana moterang. Lomba sana. Ammoterangi mene nengang, oh, moterami. Iya, matoa mantommi. Kan menini paling batena toppoa. Iya kan? Mingka coba punna tau lolo-lolo motera'. Ammoterangi mo Sitti. Eh, apa nakkulle? Kan nasaba' maka terlalu yakin apa nakkulle mate na lolo inja. Memang pikkirang salah. Jadi punna lolo ini nakaluppai karena mate. Padahal mate mana lolo kok gak jalan. Punna tau garring jadi kabara' ammoterang, biasa-biasa. Ammoterang ibu yang anu, oh iya, kalau nggak salah mantong tuh kau garring. Anu ri bulangan lalu aja tuh nikah nganu, cucu. Biasa-biasa aja. Ika coba punna tau panrang appalari montoro', wara', wara', wara'. Anrai', anrai', anrinni mulai nagas montoro'na. Nrai' diri na standing poi. Battu wara' anjo, mate montoro'na ilang nyetir mana sasa. Nia'mo timuru' mae tu lari, kan, woi, mate anu ya raka. Maka tappa. Pasti tak bangsa lo. Sambarang tu napau, anrinni padahal nagas montoro'. Karena mungkin dipikkirang, masa mate nanrinni panrang ngonteang gas. Saya kan jangan sadar angkananya anrinni ngonteang gas, ka tau tallasa'. Jadi battu arakka ya, nanrinni onteang. Jadi punna nanrinni tallasa', nampa battu nrai' mate, anu cocok. Iya, di tena na cocok. Punna matemi pengiringang, na motor sementing di setenni motor. Mana nakke lili jadi? Mana tu tantara yang jompo kak lili? Eh, dosa. Kan tenamo nantama ri akkala'. Jadi tena bagi sambarang kaheranna. Pokokna punna tau tallasa' jana takkabara' ammoterang, satu saja ucapang, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalu pariksa diri masing-masing. Dipamae ri kalea, kana siapa iya nakke. Begitu kamuanjo. Injo kallangngeri kabara' tau motera'. Ammoteraki beng anu. Oh iya kodong. Iya anu injo lagi na pirang allo ada. Ih, kok. Nasaba' mo semana sa. Kau iya kok. Kau banyak kau orang begitu. Nakaluppai kalenna kala cocok tau ni mah. Makanya mati ini peringatan bagi kita semua yang hidup, karena pasti kita mati. Eh, ri dosa, ngapana nene' nikana mate? Kodina ka nene' nikana mate. Ikko kana, oi, kodiangngai kadde' tena mate. Eh, anne punna kodinaja mate kinawa-nawa, kikana kodi. Tapi yakin, ma khalaqta hadza batila. Tidak ada yang Allah ciptakan sia-sia, termasuk mati ada kebaikannya. Eh, kadde' tena mate, ka setengah mate maki anne parutusu' tau toa. Pikkiri' sih. Nampa punna bansana ngaseng anne ana'-ana' ri kamma-kammaya na nisuro ngurusu' tau toa, hepre. Riolo punna nia' ana'ta lolo bangko ero' niparutusu' tau toa, sanna'. Anne kamma-kamma anne ana'-ana', kamma ana' pe lolo bangko ri kamma-kammaya. Punna na'gala'mo HP ka, mana jampa kamma tana jampa. Kamma-kammanna nia' angngaloi HP. Sare sike'de' mae pela pote nene'na, na bera' tau. Anjari kamma-kammaya. Jari kadde' tena mate. Ka tenaki lappasa' mae kuliah, ka seng tau toa niparutusu'. Betul. Makanya jangan mengatakan mati itu tidak baik. Justru bahayangangngi kadde' tena mate. Tapi apa kamalla-mallaki, Pak Ustaz? Apa ada nikamallak? Sebenarnya anne mate anu takkulle nikamallakkang. Iaji nikamallakkang punna tenaki sadia nampa battumo kamateanga. Jari teai matea nikamallakkang, Pak. Anjo bokonga. Ka anne matea tergantung ji ri bokonta. Punna baji' bokonta, insya Allah mate baji'. Jadi apa nikamalla'? Jadi nikamallakkang punna tena nabaji' bokong. Makanya mintu selama gassing injaki, bajiki hubunganta mae ri Kara-, sollanna lalang adangngang nakamaseangki Allah Ta'ala.